Un cache-misére, un querelleur. C'èst jusse un cache-misére, c'est juste un querelleur. Ène quewe, une queue. El tchén a ène grosse quewe. Le chien a une grosse queue. Ène quîye, une quille. Toutes lès quîyes sont r'vièssîyes. Toutes les quilles sont renversées. Un djeu d' boulwêre, un jeu de quilles. C'è-st-un djeu d' boulwêre. C'est un jeu de quilles. Ène quinzène, une quinzaine. Dj'é yeû m' quinzène, j'ai reçu ma quinzaine, dans le sens salaire. El racaye, la racaille. Ç' n'èst qu' dèl racaye. Ce n'est que de la racaille. Un rascourci, un raccourci. Un rascourci pou daler lauvau. Un raccourci pour aller là-bas. Ène racène, une racine. Lès racènes di l'âbe, les racines de l'arbre. Un raconteû, un raconteur. El raconteû d' l'istwêre, le raconteur de l'histoire. Un ravaudâdje, un radotage. Un ravaudâdje di vîs djins, un radotage de vieilles personnes.